Prevención de incendios forestales en la lengua maya. Láak'tsile'ex, le kéen a wile'ex buuts' wa k'áak' ichil le nukuch k'áaxo'obo', jáan t'aanene'ex ti' u kúuchil meyaj Comisión Nacional Forestal ti' u xookil 846 23 63 46 wa ti' 800 INCENDIO. U páajtal xan a t'aane'ex ti' 911, u xookil emergencia. Le ba'ax k'a'abéet a wa'alike'ex: a k'aaba' chuka'an, u k'aaba' le kúuchil tu'ux ta wilaj le k'áak'o', ba'ax kaajil yaan naats'i'. U ts'ooke', a'al bix le k'áax ku yeelelo', noj k'áax wa júubche'. K'a'ajak te'exe' u kanáanta'al le nukuch k'áaxo'obo' ti' to'on u taalbal.